Télévision. C'est d'urgence. Accu mi confisque oɗo cahier tan pour le moment. Ok? Voilà. Mi faala, s'il te plaît, change-toi maintenant. Même si je vais te faire une surprise. Yalla, eh? Ah, ah. Très vite, très vite. Ala ko lawɗa lawɗa. Habi, kero mi mini kan sonde ko. Law ko ne ala ko law ko nan. Yes, ni ni na. Eyo. Ay, ɗum saɗɗi. A tawaali ɓe le ton woni ka ko no waɗi? Min mi yehi ton. Billahi. Mi yehi mi tawaali ɓe ton. Abbe ɗum Allah. Mane kan a pene. A hewtoyaali ton. Mi wondira ñalla mi yehi ton yimɓe le ton. A hewɗo ɗo, a hewɗo ɗo. Joni, joni an a hewto mi hewto ɗe ɗa. Ani mi tanti abbe, abbe, abbe mi noddi ɓe nan. Tanti numéro maɓɓe, ani mi tanti ala feƴƴude, billah. Ay, min goy nane mi tantuno. Ah, yimɓe ñin na o 2 jours ɓe yaari ɓe ton billah, abbe to mi da. Hay min nane mi tanti ɓe feƴƴaali. Ah, abbe. Ah, kori jam waɗi ɓe. Ko yi koni waɗde ko? Ah, e sonde. Ah, mi annda ko no waɗi. Ala no gasa ɓe yetti ton, ɓay ɓoyɗa ɓe naata e groupe tokkugol ni. Ah, mi annda ɗum ɗon kori jam. Tawi woni balɗe ko mbo yewtuma ɗum. Ɓen ɗo ko nenan jaaraay, ɓe on ɓe binde ɗon kamɓe. Maɓɓe ɗen ɗon, Ceerno jaaraay. Wo woni 2 jours, balɗe 2. Ay, kono min aawiri, wo woni balɗe 2, ɓe yaali ɗon, wo nene lamar han. Billah. Ala kori ko jam. Wo kamɓe ka ɓe tanti numéro maɓɓe on, numéro on, wo wara tout, tout, tout. Min ala feƴƴude, min kadi mi tanti tawi ala feƴƴude. Tawi min ko buusuɗaa ɗo, mi tantin. No wayano ki on non. Mi waynondiraali tan. A wara ɓe ka famille. Yo wo waata yawgol. Yawgol ɗon ko bara ɓe. An kadi accu Usman ta bonnan ɗe poore ya suttina ɗe. Ɗe ɗe no ɗe wayi. Ay, kadi ɗum noon ko boni. O, o wayi. Bana wonde ma, miɗa andi ka puyɗo. Ete ka keddu no hara no pendo mi sanzino ɗe ɗe. Mi sooda singal, mi sooda ɗe nayi. Awa wata bonnanan ko mi jogii ko. Mi soode, mi soodata. Wata bonnan ɗum. O, o wayi. A bota. Comme, comme to kadi on. Wini ko abota, mi fena golle am ko mi waɗante. Min si a faala, dépense ma waɗata ɗum. Dugula. Ala ko ɗum woni bari. Ɗo ko walo ya. Mi yeeya o téléphone ɓuri ko kata janngo. Ammi tewta ko ma. Kan nan, kan hande ko nan ko onon fof to ñamete, ñamete no yalta e ɗum suudu. Ni ɗon kam, mi limmina ɗum tigi wargol ñeɗɗuma. Kan nan. Ɗo mi ma ñaate. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mon si ma. Abbe, ani. Onon, on ko nene mo wanduɗo. Billah. Ani. Billah. Ɓen ko kay, ɗon ɗon ma gonɗo non ni rek. Tan rajab, ñaama joni. Ɓay naa mi fii nan kaan ko mi jooɗi ɗo moɗon hakkude en angal depuis yettani. Alaa ko mi alaa mi yejjaade, wi'on. Tan min de ɓe numéro maɓɓe on alaa e feƴƴude, ɓay en a handi ko amen ɗon rek. Ɓay a fonni maɓɓe ni kadi ko ɓe woowi, so ɓe yejjitaaki ko bouton maɓɓe on. Feƴƴe kaa non 24 heures ɓe yaa mintiri. An kadi wona yaa ƴettu ɗum wona souci. An na parce que ton ko village ni ni ka ko ɗum. An kadi wona yaa ƴettu ɗum wona ko hakkille ma. Andi ɗum ni ni ko ndungu. Yaltugol ko yaasi hara hino ɓuuɓi ɓen goɗɗum ngoro. Mi salaaki ko dungu. Mais depuis mi ari Conakry ɗo, haa hannde mi noddaali neena ɓe ronku décrochugol. Mi non ɗo e fof. Mi noddi ɓe hondaare ɓe nani branchegol. Ko massaɓe décroché ka inna la nena no andi téléphone pat. Na on o kadi na noddude numéro makko, si mi noddi mo mi landiti mo si nena no yawtuno ngol no ɓe alaa e awde. Min mi ni ɓay na. Mais patiente to seeɗa. Ko woowaa no fuɗɗoo kam? 2 jours fow. Min e neene nan anndi leer kala meɗen yewti leer kala, mais 2 jours min e maɓɓe min yewtaali. Fow ko fow kon fow fotata. Ɗum ɗoo si nii, tawi ko hoore an ɗum, ɗoo. Billa ngani hoore an nden. Ɗum ɗoo no musude la nii ɗon, billa ɗon ngani. No gasi, t'inquiète. A faami, nden en trouva solution. Ma ay, si tawi ko wonde ɗon, e ɗaɓɓude, nodde hara ma a jooɗaaki ɗoo tun e miijagol piiji gono ton. Habibi, kadi ɗum ɗoo. Jooɗagol ɗoo. Ɓe ƴette, ɗum ɗoo fof so waɗaa, ɗum ɗoo la ngani, fof so heɓaani. Ɗum ɗoo 2 jours, ayi. La même chose. Alaa, ni, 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 anndaa si tawi wonaa ndiyanam maaɓe ɓe. An kadi faamu. Ɗum woni mi waɗata. Ni, imagine ko min tun ɓe mari ɓiɗɗo. Min e neene ko min e maɓɓe tun sukkodirnoo ko law. Alaa mo anndaa ɓe. Min a anndi. Bana koto na min yamni mari ɓiɗɗo gooto. Accu fii Allah he. Ko mi faalaa jooni e won. Se noddi feƴƴaali, ko en patientu kadi seeɗa, parce que e wata ɗo ni déplacé de fii yaw won ɗon ka. Min, mi hawata ɗum ɗo, mi yabbi appel maɓɓe, hamɓe ronki na noddude alaa feƴƴi. Ma Saliu kadi mi noddi mo, leer kala na noddi mo, wonna wala yiide ɓe. Noddi Ma Saliu, hamɓe ronki. Anndi ko min ñoo, wonde si min ñanena si min faamondirali, ko haa ɗon mi noddata. Wonde yo yottina neene. Accirino, accirino. E ko buuɗi ko mi sakkiti ko ɗaɓangol biro. Ma Saliu, e jooni yaali neena sakko jooni, mo Ma Saliu e jogii buuɗi. An tigi min fof mi faami, anndi min kono mi faala. Ko ya patiente lan haa kiikiiɗe. Ko hara min mi humpitike ko no waɗi. Mi noddiran ma ɗo hannde, fi Allah ko ya walla. Ko suwaɗa ɓe. Bel neenam, fi Allah, parce que andi ɗa anndidiri e yimɓe buy ko fulawaaɗo. Lan anndi non, kono a patiente ɗum. No, wona ya hawri. Ɗum ɗo, sa waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo wontande nawnaare. Ko suwaɗa ɓe. Habbolan kiikiiɗe, kiikiiɗe ɗo, kiikiiɗe, haray ɗum ɓikketi maɓɓe. E sago an non de, ɗum non, a jooɗo ɗo, wonaa a waɗi ɗum ɗo ko hakkille ma. A faami? Aɗa haalani ma goɗɗum ɗa waɗde goɗɗum. Jeyɗo haala an ɗa. Yo, wata ɗum ɗo. An tigi ɗiɗa andi min ñande lan, min weltirno. Lan anndi koy. Sinaa no jannde fii konaake, min ñande lan, mais seeɗa tawa. Seeɗa, seeɗa, ko maa pasantoɗaa kadi. Ko maa jannga. E tawti ɗo kadi, ko maa habboɗaa ɗo kadi, ɗum humpitoɗaa fii maɓɓe ka. Yan bo mi noddama Salim dara soo de prochain mi dara si ɓe anndi ko gollata ɗon. Nanda koy koy. Salim de. Habbolan haa kiikiiɗe, pasantoɗaa, jooɗoɗaa ɗo, wata hawjinoore ma. O ɗo soni ko. Fus waɗaa ɓe. Lan anndi noon fus waɗaa ɓe. Waɗan ko min ɗum tawat. Waɗe tawat. A waɗa tawat. A waɗay tawat. A waɗay. A waɗay tawat. A waɗay tawat. A waɗay tawat. A waɗay tawat. Waɗe. A waɗay. Waɗe. Jooni may mo. Sukani. Ɗon bay mo. Accu tan woni. Accu tan woni. Accu tan. Accu tan. Baba, jom bay mo. Jom bay mo. Jom bay mo, kan jom. Jom bay mo. Ha. Wala. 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 Baba. Wala. Ndon bay mo, kan ndon bay. Ndon bay mo. Eh? Ndon bay mo. Ndon bay mo, kan. Ndon bay mo. Ndon bay mo. Ndon bay mo. Ñande falaa wo. A seeray lan. Ñande falaa wo. A seeray lan woni. Eh? Ko ɗa anndi ko mi wonde. Ɗa anndi. Anndi ko mi wonde. Eh? Accu tan. Accu tan. Jom bay mo, jom bay mo. Jom bay mo, baba jom. Accu tan. Baba jom. Baba jom. Accu tan. Na sidino. Yo mi waɗa. Sa waray lan. A waccita. A wattana. Accu tan. Mi nani a jom bay mo ñande falaa wo. Ay, fuy. Ay, fuy. Ako bay mo? Woni faɗa mo? Aw. Lamara. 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 An hay weetaani. Min mi ɗo ma foti fota. On foti foti. Eh? Yes, it happened. Eh, baba, ɓe tan fanno haala men, parce que a yankini kan noon wiyama ɓe pas mi haala fii biro ma, mi faala e dal ɗo noddanalan téléphone ɓe waɗa ɗettirona ɓe exemple ɗo, soda ɗo bojji e lan. Terminal ni wala na de bande ɗo na bantende. Na ɗum darata. Avant tout, elle, c'est ma maman. Ko mi waawi, ko mi waawata waɗa. Anndi kono ko on ɗo na waɗande ɗo kon, tun ɗum ɗo. Laisse tomber ça. Occupe-toi de tes oignons. Il y a ton programme. C'est pas toi qui donne l'argent, c'est pas toi qui gère. Donc si ni na waɗande. Il est à moi de dire ce que je veux faire. Na an. Min mbi ma faire du bien ou du mal à ton prochain, tu le fais à toi-même. Yewtino makka. Wowlugol goɗɗo, o no boni, o no moƴƴi. Ndaarama, ko Allah pet anndi ko hombo naatoyta ka aljanna. Kanko pet anndi ko hombo sumnata. A waawi noon innude ɗee kuuɗe ɗo, mo waɗi ɗum ɗo, Allah no haɗi ɗum. Allah no wi'i kala waɗɗo ɗum ɗo, ko ni o waɗirta mo. Ɗa waawi wonde ɗum. Mais est-ce que on ɗon ɓay o waɗi ɗum ko ɗum Allah sumnirta mo? Non, tu n'as pas droit. Tu n'as pas droit. Ok, mi nani. Appelle-moi la vieille. Min répondre. Ça, elle a crédit, moi, je vais l'appeler. Non, mi salaaki noddude Biram, mais numéro maɓɓe alaa feƴƴude depuis hay sintiɗe. Arrête ça, arrête-moi le cinéma là. Là, film ni. Là, film ni, mais, non, mais là, attends, je suis pas un comédien. Là, le film, non, voilà, voilà l'exemple. Arrête ça. Je lui ai dit d'appeler ta maman, je vais lui transmettre de l'argent. Ko naane mi gayni tantugol numéro maɓɓe no alaa e feƴƴude. Numéro biro ma alaa feƴƴude? Alaa feƴƴude, depuis hay sintiɗe nan tantude numéro. Ok. Voilà. Min kadi, je vais pas forcer la situation. Dans kuccu, dans holla. Moi-même en personne, non. Jooni nodde ɓe da. Non. Très simple, jooni. Je vais, non, gentleman. Suma sumito. Suma sumito koye maako. So ɓe si ko wongoro kanko une fois. Donc, a wowli, mi wowli, j'accepte. Le numéro de ta maman ne passe pas, non? Oui, oui. Min kadi mi jaɓi. Ok. Jooni noon min non. Allez, papa. Ah ouais, et puis Amina. Numéro maɓɓe o alaa feƴƴude depuis han, ko ɗum wiya ɓe hoola. Neene ko no ka darii ɗo e ngeenaay kam, min. Iyo, ko jantu wona. Ah. A may noon ka suudu. Lamaraana no filan ɗo, o wondema, o noddi neene makko haa o ronki, téléphone o ƴettaali. O noddi neene makko haa o ronki, téléphone o ƴettaali. Ko jooni o noddi lan o yewti. Ɗo ka fe noon tawa e jooni. On no wallini téléphone on ko suudu, maa ko yaasi ɗo mi heeren tabo kaaba. Ɓay mbiɗa anndi o wi'ata e suntuure nde. Ɓay noon mbiɗa anndi Barina ko wallinoowo téléphone o yalta. O aani, tawi jonkun hawri noddiino. Ko pellet. O aani Dumbuya noddi on nun? Wonaa Dumbuya, ko Lamaraana. Ah, Lamaraana, ko Lamaraana noddi on? Ko Lamaraana noddi mo. Lamaraana noddi on inni kanko, wonde ma numéro biro makko alaa feƴƴude? Alaa feƴƴude few. Wo o noddi sonni haa ronki. Hono noon o yaali ton? Ɓe yahaali ton. A mi maɗi ya ton. Awa jooni mo ƴetti téléphone mo wallini ɗo, ma mbiɗa anndi a tawa jooni mo rentaade suntuure nden. Kamɓe kadi ɓe memataa téléphone, ɓe memataa téléphone. Gollal ko wontiri wo kanko e mo golla mo ɗaɓɓita golle o wi'ata e nder suntuure. O wi'ata e nder suntuure mo rento mo rema e mo. Ɓe wayrino arde ka suudu to. O wayri seeɗa. Amin mi waɗi humpude. Eh, kono watto nen ɗo, kono tigi ko on teno yo on ndaaro. Kono haani ngo junngo ngo woni. Eh, kono maate no wulla alaa ɓiɗɗo. Ko alaa. O wulla fii ɗum ɗon. Ko fii ɗum ɗon ɓaawo tan. Mo neene, ka fulaw a wonde. Ɗum hawa ko ɓe won to kuuran alaa. Mo anndi ɗo enen ɗo, mo anndi ɗo enen ka fulaw wonde kuuran alaa, sakko no wona goɗɗum goo. Mayta suudu kan. Maa wo aan. Kanko min mi anndaa mo ko ɗum nanngi mo. Kono non tamo wulla mo ko je fayta no ma bom. Neene makko ƴettata téléphone ko. Kono kadi o yetta ɗuɗo de min a sikki ko problème hara ke kaawu ɗo. Maa hara ko kanko e kaawu haɓi, maa goɗɗum goo. Yande kaawu ma alaa e on nganta. Alaa on problème. Oh. Mi noddi Badara haa mi ronki, kono kan kadi alaa faamude. Ko to ɗum woni amal ko wona. Seeɗa woni. Si na selli, mais ni mo birawo kala ko feƴƴude, je suis pas à l'aise. Mi faalaa hootugol ko fulawa. Hoota. Mi faalaa anndugol ko no ɓe wayri. Tes études, école ma, ko ɗum wi'uɗaa fii? Mais ko fii bira benin bira. Oui, mais aujourd'hui nous sommes vendredi. Ɗa waawi accude au moins janngo samedi week-end. Ka week-end ɗon immoɗaa, tu fais un aller-retour voir. Je ne peux pas. Nami ɗo ko fulawa. Bira woni balɗe jooni ɓe ngalaa yewtude. Hani leer kala ɓe noddeno lan ɗo. Ko min wonno noddataa ɓe, leer kala ɓe noddeno lan ɗo. Donc mi waawataa, min ɗo ko maa mi yeru. Ok, jooni mi faamii. Je ferai le nécessaire, mais ko huunde wootere wallan haali lan. Ɗakkol no waɗi men. Miɗo jaɓi ɗum ɗon. Ta maman, c'est ta maman. No wona woniri wo wa neene alaa. Mais non kadi, ta yeggitu kadi mo jangaali jam gaali ka makko. Tu n'es pas sans savoir. Tu es la seule maîtresse de ton destin. Je sais. Destin ma on goɗɗo goo waɗata. Ok. Ɗum fof. Si mi faami ko paasi faalaami jooni. Ko paasi, non, non, la chauffeur jom ko ma mi besoin de kikin. Mi wata, min disa mi wata. On est tous d'accord. On est tous unanimes. Mais comme faalama yewtude hannde, ta seule mission dans cette vie, c'est tes études. Et c'est ton mari pour le futur. Ko ɗum non tun woni watama sellude. Aujourd'hui, c'est vrai, je te dis que je veux t'épouser, la fala, wadde ɗum, la fala. Mais demain, na waawi lan mettude. Je m'en vais aller chercher une deuxième femme. Si tawi a accepti, yo mi jombe. Fii Allah, c'est l'affaire jombi. Trêve de discussion. J'envoie le transport. Ok, non. Va faire ton sac. Va faire ton sac. Prépare-la. Tu vas voyager, tu vas aller au village. D'accord? En foti, on est d'accord? Voilà. Min mi anndaa piiji goo hakkunde de. On to wonirɗo ɲaɗuɗo. Hey, va faire ton sac. Hatti minen ɗum, ko ɗum jiftirɗa ko ɗum laɓata? Ko ɗum laɓata? An a anndaa ɗi laɓata? Ko an haali, an a anndaa honto laɓata? Ko ɗum ko adi. Teke an. Ya, ko ɗum ya. Ko ɗum ka nder mi jeya. Har yaltina. Selu ɗum ɗum. Mi faami jooni ko mi faalaa mo jombude ko mi teran ɗum. A jombataa on terto mo. Ɗi woni ka hombo? Fii ɓay on yehii da, on yaada, on nanda. An woni hombo? Ɗi woni ɓe jombude? Ɓay ko mon Usmaan, mo neene mon jam. Ok, daga sika quoi. Jooni ndaaro. E tun mi haala ma huunde wootere, trop c'est trop. Mi yiɗaa lannditoɗaa lan fii ɗen hannde kadi. Lamaraana ne na mi ɲamma. Lamaraana na mi ɲamma. Lamaraana na jajama. Donc, min mi faalaa mo jombugol. Donc, a jombataa non Lamaraana. Jombataa mo. Je m'en fous pas d'elle. A jombataa mo. Ta lanndoran fii makko awa. Ta lanndoran, ko ɗi lanndorantaa lan fii makko. Min jombataa mo, ko ɗi lanndorantaa lan fii makko. Ko a sirtu ndu ko mi fii. Ko watta kongo e lammi lammi tigi. Ko a sirtu ndu ko. Anndiron min. Tawi mi darante ɓattude ko mi haalane. Ko ka goreejo am, mi yiɗaa yaltango ma ka sikka quoi. Yaltitanii on. Est-ce que a faami? Yaltiti. Ka sikku waray min mi hulete woni ma goɗɗum goo. Ay min ko ngonɗa wadde, mi lan hakka wuma. Yaltiti non ko sa jaɓi terto piiji ko ngonɗa wadde ko haali. Selu ɗi Aliou, selu ɗi piiji ma quoi. Terto ɗi piiji quoi. Selu ɗi piiji non quoi. Yawagol mawɓe, yawo mon kukka mo piiji quoi.